بو ننا زیبا غا گدانے، خوشی تا اوٹی ارے کاروان ءِ، بڑزا کرونک اونا نن شان ءِ، تعارف کروکا ظفر جان ءِ۔ ظفر، دا شاعری ہراڑے خلکنس بھائی؟ کوئٹہ سر۔ کوئٹہ، ہاں؟ جی ہاں سر۔ اٹ گانا خلکنس دا ٹائم اسکا؟ خلکن 800، 900۔ بھلو فنکار اسے یار نی۔ جی ہاں سر، کینہ شغل آتے۔ ہر ساز تو شعر خلنگ کیسہ او؟ ہاں، ہر ساز تو مریک۔ گڑاس ہندنو فنکار ارے او جبر خلک تو فارم ملک تو۔ ما گام تیٹی نتا، کنے قسمت رہے فین ہم کستا۔ او جانی جبر ملک نما گام تیٹی نتا۔ واہ واہ۔ اینو بھلونک آ کاننگ ٹی ارے گڑا؟ جی ہاں۔ اوڑے دیر ءِ، شغل آکو، پکنک ءِ؟ ہاں، پکنک اس مرے اینو۔ کچاری اس مسک گدان ٹی انت مزہ اس کریکہ؟ او ماما ایفینن کچاری مریک۔ داسا گدان اس خنان تولنہ۔ جوانو مچی سے نا مرین مزہ ٹی پورا۔ واہ واہ، کریو بو بھائی۔ ہاں، واقعی۔ ہاں، کنا خواجہ نم ار۔ ماشاءاللہ، خراس تے خنسہ، ہیٹ تے خنسہ، مکسو۔ دا کریورک۔ یار زندگی دافتا۔ ماما دا کریور۔ واقعی۔ ہاں بس بھائی، اللہ جوڑ کیک تے انسان ءِ حلال ءُ روزی گڑا ہندا دے۔ ہاں ماما، واقعی۔ ہندا دے۔ واہ، اور شوان تا، ہرا شوان۔ انت حال ءِ؟ جوڑ اس تکڑا۔ گان اس گدان نا بننگ ٹی ہم کھرنے، ماشاءاللہ، زیبا۔ ہرانگ کاسہ؟ او نا؟ ولا صبح نا پیچا شام نا بریسہ ولا؟ گدان مدان اریف نمے؟ او نا؟ چلو ٹھیک ہے۔ انت حال ءِ؟ خیریت، جوڑ تکڑا، مزاج، ارانگ درنگ گڑس بزگلے۔ او نا، بڑزائی۔ واہ بھائی واہ، گدان مدان اریف نمے؟ افک۔ صحیح۔ جوان، مہربانی۔ امر خناس ماما بزگلے، مزہ۔ مزہ کننگ ٹی ءِ نا؟ زبردست۔ گدانی آ زبر زیب نا شعر انگا کہ ارے مال بزگل۔ بالکل کنا خواجہ، بالکل، واقعی۔ شوان تے خناس، اوفتا زندگی ءِ خناس۔ اصل سادہ زندگی۔ ہچڑا نا غم الو تا، ہچڑا نا۔ ہاؤ۔ ولا صاف ءُ خوراک کنیرہ، دا پاک کنیرہ۔ بالکل، بالکل۔ ہراڑ نوتے تو تا بینگو مس کرنوس کیرہ۔ کرنوس کیرہ، پاٹ بیڑیرہ، پنیر خلیرہ۔ ماما نے ہمیزیا کرونوس ننے کنفیس او زبردست مزہ کرے۔ ہاؤ نا۔ اینو کرونوس نن کہ کروس کروفیس۔ انشاءاللہ کرونو ہندنو خلیوی کنے ای اسہ انگریزی ٹی پروگرام اس ہیڈ کرونو نا زیہا دنیا ارانے تا۔ شاباش۔ اوٹی نی کرونو کننگ ٹی اس۔ جی، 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 واہ۔ اینو کرونوس ولا کیسہ او۔ تے پیونا خلے۔ پیونا خلے، او نا پاننگا ہندادے خنسے۔ ماما۔ ٹاور زیہا تا خلوکے۔ داسا خنسہ دا بدرنگ ٹائپ ئنا اسہ جاگہ سے۔ ماشاءاللہ۔ داسا دا بٹ اسے، دانگی اخس دیر ارے، زیدی نا کنڈا کارہ۔ ہاؤ۔ ولا ہمے گاجر ٹی تمرہ، مونی ایمون دیک ولا کرخا کارہ، ہمو بھلونکا۔ بھلونکا، داسہ حدود اسے تا پین۔ داسہ حد اسے، حدود اسے۔ ایمون کوڑی اے ولا دیکو، مزہ اے، پکنک اے۔ تو دانگی دا دیکو، داسہ دا ارا جاگہ تقسیم کیک ہندا پیونا خل۔ ہاؤ، ہاؤ۔ مونی کانہ داسہ ایڑے بھلونک اے شغل آکو۔ ماما بھلونک نا تاریخ کنے اسٹ اس پارے۔ بھلونک نا دہنے؟ جی، جی۔ پائے بھلونک کہ ارے مالو اوڑے جنگ اس بھی بھلو مسنے۔ واہ۔ او دہن مسنے کہ ہمو ٹائم ئنا ہندا جاگہ نا بھلو بادشاہ اس مسنے، او کہ ارے اسہ محفل سرور اس کرینے۔ جی، جی۔ گڑا گانا آک مسنو، شغل آک مسنو، دائے ولا ہندا محفل ٹی خان اے اسٹ اس بد رد کرینے۔ خان اے۔ خان اے، خان بھلو طاقت اس مسنے ٹائما۔ جی، جی۔ گڑا اوکا پد ہنداکا بندغ اسے بنانے پارینے، بھائی دہن دہن کہ ارے محفل اس مس بھلونک ٹی اور نا پن ءِ غلط ہلکو۔ گڑا او تینا فوج اس گدرانے، فوج اس گدرانے، ولا داڑے حملہ کرینو، داڑے بھلونک ءِ فتح کرینو، اوکا پد کرخ ءِ فتح کرینو، ہندن فتوحات آک تا مونی ہنسا کرینو۔ شاباش۔ دانا دا تاریخ ءِ بھلونک نا۔ بالکل صحیح پاس، صحیح پاس۔ جیو۔ واقعی، واقعی۔ دا تاریخی حوالہ اٹ بھاز مشہور ءُ جاگہ سے۔ ارے بھی ہمو نظام اٹی خنپس زمین ءِ تہ، حساب ءِ تہ۔ کوٹ۔ ہاؤ، دا منڈیک کارہ۔ سکر اسکا بھی کارہ۔ سندھا کارہ۔ شکارپور، لاڑکانہ۔ دا بھاز کسر خڑک ءِ، صرف ہندادے کہ صحیح مرے۔ اصل دا ونگو دا گاڈی تے کہ داسہ جوان ءِ، بہترین کسر اسے۔ بالکل، بالکل۔ جی، جی۔ دا کہ ارے اصل ننا سماجی زندگی چینج کرے، ونگو نا چڑھائی۔ داسہ خنسہ۔ بالکل۔ تعلق آکو ننا سندھ والا تو ننا او بریرہ کارہ آسانی اٹ۔ جی، جی۔ سماجی حساب آ جوان مس۔ اوکا علاوہ تازہ خوراک ملک، ننا سبزی ٹائم آ کائک اوفتے ملک، اوفتا مچھی کو، فارمی آ ککڑاک بریرہ نن کہ، مطلب بھاز فائدہ مس ننے۔ بھاز فائدہ مس، واقعی۔ ٹھیک۔ داسہ ماما کوڑی نا پکنک پوائنٹ بریک۔ ہاؤ۔ دا بھاز جوانو علاقہ سے، خڑک ءِ خضدار آ۔ داڑے بھی مخلوق بھاز بریک پکنک کیک۔ بہترین جاگہ سے دا۔ خاص کر دا چھٹی دا دے ہرا بندغ بسنے، او تینا بننگ ءِ کبھی کہ رکا کپک، ولدا دا بریرہ جاری۔ او دا رخت آتے ہشپس، او صفائی نا خیال ءِ کیر، جاگہ ءِ صاف تخیر۔ ٹھیک ہے، دا ماما ضروری ءُ ننے آن۔ بھاز بہترین ءُ درخت ءُ، عجیب ءُ نظارہ سے، عجیب ءُ جاگہ سے۔ ماما پکنک آ بندغ خبر ہے نے، ہمودے کہ پیش تنگے ہرادے کہ موسم صحیح مرے۔ موسم صحیح مرے۔ اینو موسم صحیح ہے۔ بھاز بہترین ہے، بھاز بہترین۔ اوکا علاوہ پکنک ہندنو جاگہ سے بندغ کائے، اوڑے سیخاس مرے۔ سیخا مرے۔ ٹھیک ہے ماما؟ ٹھیک، ٹھیک۔ ولا علاقہ پرامن مرے۔ ٹھیک، ٹھیک۔ اچھا، اوڑے قدرتی خوبصورتی مرے، فرض کہ دیر مرے، رخت مرے۔ بالکل، بالکل۔ تو دا گڑا گڑا پکنک نا مزہ ءِ دوبالا کیرہ، زیادہ کیرہ۔ ننا مزہ مرو انشاءاللہ۔ دا کوڑی نا دیر ءِ خنسہ تہ اور تہ دا ہوٹل ءِ تہ۔ دیر اسے تہ۔ داڑے مخلوق بریک پکنک آ۔ ہوٹل ءِ پوسکن کننگ ٹی چا دا پرغانو تہ۔ ٹھیک، ٹھیک۔ عجیب ہوٹل اس راست پوسکن غریب آک تینا گزارہ پکا کیرہ تہ چاو دا بسن بجر مجر آکو دا۔ واقعی، واقعی، واقعی۔ عجیب داسا جاگہ کیرے۔ کوڑی نا شہر بریک۔ جیو، جیو۔ کوڑی بھی بھاز خوبصورت ءُ علاقہ سے۔ ماشاءاللہ، ماشاءاللہ۔ ہاؤ، عجیب ءُ مشو تہ، عجیب ءُ درخت تہ، عجیب ءُ جاگہ سے۔ خنسہ ماما داسا دا شیف ہے دا کہ ایمون شیف علاقہ۔ جی، جی۔ دا دی کمین کارہ داسا ولا کرخ نا کنڈا۔ او، واقعی پارے، صحیح پارے نو، صحیح پارے۔ کوڑی ٹی ڈیم اس ہم ارے۔ او نا۔ جیو۔ واقعی۔ ماشاءاللہ، ماشاءاللہ۔ اور ہر جاگہ مال مالداری ماشاءاللہ ہراڑے کاس میٹ خننگرہ بالکل۔ دا امرو بس دا خننگرہ ہیٹ داسا دا دے اور تا۔ انسم کہ داڑے ڈکال ہلپک پین۔ نا ماما دا بس داڑے ڈکال ہلپک۔ دا اور بزگلے اور فصل آک درخت آک بھی فصل ءُ۔ بالکل، بالکل۔ اور داڑے اسہ انگریز اس بسس ریسرچ کرینے مست زمانہ ٹی، جی، جی۔ او پارینے بلوچستان نا علاقہ مال مویشی تورنگ کہ بھاز جوانو علاقہ سے۔ بھاز جوانو علاقہ اور داسہ داڑے کہ ارے دیر افک فرض زراعت کس کیک تو ولا تو نقصان کیک نا۔ بالکل۔ داڑے لائیو اسٹاک ہرا کہ ارے مال مویشی فرض کہ ہیٹ میل دنکہ بزگل پارہ ہیٹے، کھر ولدا مسک میل کو۔ جی، جی۔ اوفتا گلاڑ آکو ہمیزہ پاریس ننے۔ جیو، جیو، جیو۔ خوڑدہ غاتان پارہ انتے؟ خوڑدہ ایدے پارہ، خوڑدہ دغرے پارہ گلاڑ۔ گلاڑ نہ، خوڑدہ نا بازی انت پارہ؟ بازی خوڑدہ غاتان پارہ، خوڑدہ غاک، خوڑدہ غاک۔ نہ، ہاؤ، اسہ ہاؤ، خوڑدہ غاک۔ بیشتائے باہر پارہ، اچاتے گارم پارہ۔ جیو۔ تو خیر دا علاقہ نا مال تے کہ صحیح ہے ننا بلوچستان۔ بھاز بہترین ءُ علاقہ سے۔ مش ٹی بہبوچ ارے دائے ولا زراعت زمین تے برابر افک، زراعت کننگ بھاز مشکل ہے داڑے۔